Assalamu aleykum, jama julɓe. Kala ko wontirɗon e nder aduna on, hara hiɗon hiwra, hiɗon weltana moƴƴa. On yaafoto kadi nodduɓe ɓen ko sakkitorum ɗo, mais wawaali humpondirgol e maɓɓe. Donc wonaa hasalaare, hiɗon anndi golleeji ɗin no ɗuuɗi kadi. Donc en ƴettay ɗo seeɗa, un petit résumé, mi anndina en ko feƴƴi kon kadi Marrakech. En fof meɗen, hiɗen anndi hannde ko fii aduna o wowletee woo, ɓe nodda e Alhaji Sellu. Fii honno? Parce que aranun ɗum, o tampi tampere, o tawta nden tampere ɗon ɓeydani mo hakkil, ɓeydani mo programmeji buy, e kadi si tawi nden tampere ɗon ɓay mo anndi nden o yehi hoore makko, o yiɗaa e nden o yawa e hoore goɗɗo, aduna Allah on, haray ɓe faala kan kadi yo jonnu avis makko on. E fii ko waɗata kon e aduna Allah on fof. Parce que si a ndaari Marrakech no feƴƴiri non, kamɓe tigi ɓe respectano moƴƴa moƴƴa, ɓe jonna konngol e teddungal. Hiɓe anndi 2010, Alhaji Sellu gañike, 2015, 2020. Ɓe heɓaali, ɓe jonnaaka laamu ngu, ɓe yii tampere no ɓe feƴƴini e mum ɗin duuɓi ɗon. Jooni non, ɓe miiji, o créé ɗo, o Ibrahima gouvernance ɗo, anndi déjà ko hay ko africain jo ɗon. Mais wonnooɓe hooreeɓe Union Européenne no ton, africain ɓe kan haalaaka, na haala fere heriti ɓe. Ɓe yi'i Alhaji Sellu, ɓe anndi oo ɗoo, o feƴƴini piiji sattuɗe. Donc, si en ƴettii mo en, enen kadi, o anndinay en, o ɓeydinay en piiji buy. Na fii si Alhaji Sellu no mari ganndal ɓuri ɓe fof maɓɓe. Mais ka hakkil, e ka faamu, e ka needi, e tawata kadi ɓe vécu e piiji buy. Tawi feere alaa, ko aduna on yewtete fii mo ko maa Alhaji Sellu ara. Jamaanu on non, si tawi a anndaa fii politique, a ukkoto e mum tun, wowla ko wowlaa o. So ndaari Alpha Condé, ɓe alaa wowlude fii makko hannde kadi. Fii honno? Parce que o rewaali no, o waɗaali ko duwaa kon. Alpha Condé, en fof meɗen en anndi, régime makko on ari palliti ɗum anna on. Inni hannde kadi, lanɗo on no waawi wonde haa ko duwaa o. On yii chef d'État africain ɓe, hay Macky Sall no toon. Macky Sall en, ɓe fof maɓɓe, hiɓe ko nder groupe Ibrahima gouvernance. Ɓe fof maɓɓe, hiɓe anndi. Jooni non, Alpha Condé kadi no waawano ƴettede. Mais ɓay ɓe yii Alpha Condé waɗaali ko duwaa kon. Ɓe faamini hoore maɓɓe, kamɓe ko kamɓe tun jeyi leydi ndi. Annda fus ɓe jeya leydi ndi, ko Guinéen ɓe ɓen fof jeyi leydi ndi. Jooni non, si tawi Mamadi en ɓe waɗaali ko duwaa kon, hiɓe anndi no ɓe ardiri non ko laamu, ko ɓe warooɓe yimɓe ƴetti laamu ngu. Si ɓe ƴettaali sariyaaji no ɓe organiser élection, ɓe jonnita laamu ngu duwaa ɗon, si ɓe faala ɓe aafiray, ɓe faala ɓe hawtiniray leydi ndin e kammu ngun. Nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo. Fii tun no ɓe wonira ka laamu fii 2040. Waawataa marsude. Ko Allaahu lan non. Si jarribike ma, si a jarribaama, si a geri haa tikkere Alla nde yani e hoore ma, a yimmitotaako aduna. En fof meɗen en anndi. Ɓe ɗon ɓe woni yaarde ni. Ɓe woni gerdirɗi programmeji maɓɓe e nder ndi leydi. Ɓe woni gérirde Lagine. Wonaa ko duwaa. Ɓe haalde ɗo fii présentugol yimɓe. Parce que kanko Mamadi mo felliti jamaa o yiɗaa ɓe. Espoir gooto mo men mari on, mo men ɓuri on hoolaade, ko parce que peuple Guinée no tawtaa ɓe e guy. Ɓe innay toon peuple Guinée no tawti ɓe. Mais peuple Guinée no tawtaa ɓe. Ndaare ko feƴƴi kon Belgique, ndaare ko ngo feƴƴude nder tigiri Lagine, ko ɓe wonno innde action ngal fof faami. Donc, ko minnata jamaa Lagine on, ko wattanee yila moƴƴa. Anndita, kala ko feƴƴinɗaa winndete, kala ko yewtuɗaa jamaa o no anndi. Alaji Sellu, ko Alla waɗi ɓe ɗum ɗo. Ko Alla okki ɓe darja, ko Alla okki ɓe faamu, ko Alla okki ɓe ganndal, ko Alla okki ɓe kadi ko innetee kon ɓernde laaɓunde. En fof meɗen en anndi hannde si Alaji Sellu laamike, leydi men ndi yara yeeso. Wonaa fii de ko pullo, wonaa fii ko daneejo, wonaa fii ko aadenjo. Voilà. Alaa wo ko mi yewta piijugon ton. Sinaa innugol Mamadi Doumbouya, yo ɓe organise élection ji ɗin, ɓe jonnita laamu ngu duwaaɗo o. Sinaa ɗum ɓe geri haa masibo men minike, hay si ɓe organise ɗo élection, si ɓe sikki ɓe présente ɗo, ɓe holla ko ɓe faala kon, ma ɓe ini ɓe joue e temps, ɓe salo organise ɗo élection ji ɗin, wallahi ɓe yiye problème on no ardiranta ɓe non. Parce que en fof meɗen en anndi ko ko fewndi ɗo juhata, juhay ɓe ñande goore, juhay ɓe. Woni ɓe juhiri Alpha Condé, ambassade Maroc wonno ɗon to, ko kanko noddi Alpha Condé, o ini a ɓe faalama waɗde coup d'état. Jooni noon accu men naɓa renfort. O annda ko kanko, Alpha Condé annda ko kanko organise coup d'état on. O kanko naɓi militaire ɓe ɓen lakire, béret rouge ɓe, kanko naɓi ɓe, ɓe gardi. Ko ɓay ɓe naati haa hay si ɓe fuɗɗi fellude, ɓe itti mo kiw, pammini mo ɗa. Problème waɗi, problème fus waɗa. Donc wattango yiila, anndina jama on kala ko ari feƴƴe. Kono si a anndi ko wonɗa kon ƴawde ƴawaaki, ƴawir, ta ƴawir no ƴawirɗa o. Sinaa ɗum a ƴaway tun fuutoɗa, beppintinoɗa ko leydi. Ko ɗum waɗi minen escalier walla escalier min yarata petit à petit. Parce que ndeno min hewtana ɓe, ɓe annda e way konto fewndi. Si ɓe sikki noon ɓe waɗay ɗo tout possible, organise ko élection, ƴetta laamu ngu, ciwlo ngu, bamba ngu, ko Alpha Condé waɗuno kon, wawata marsude. Wawata jamais de la vie marsude. Donc, jama Lagine on, restez mobilisés. Parce que hannde kadi ɓe ɓittinta e Lagine, ɓe ara ɓe ɓittina e étranger. Ça, c'est fini. Min nayi on fof moɗon, yo ƴettu courage, détermine ɗon. Alaji Sellu ɓe détermini, ɓe mari courage maɓɓe on. En fof meɗen en anndi. Ɓay min yii, min fotti conférence ji, min lanni fof moɗon jooɗama. Tawi waay, ko haa ɗo. Tawi jakka ko ɓe wonno ko wolde Alaji Sellu, ko parce que mo wondi o daraja ɗo, mo wondi e ngijjamaaɓe ɗo, anna Allah fo chef d'état ɓe, e ancien chef d'état ɓe. Ɓe fof maɓɓe ɓe hooli ɓe. Ko ɗum waɗi ɓe jalousie ɓe. Jonno ɓe naatde ko noppi Dumbuya. Dumbuya feeta, o haanga ko o bona. Ko yimɓe makko ɓe wonɓe ɓen ta ko makko boni. Ko ɓen noon puusude mo. Inna mo, sa geri haa o pullo. O ari ɗo. O naata ɗo tun leydi fof, jama fof immo ara ɓaawo makko. Perda élan. Fii ma lutte e woɗere ka histoire, nanngeɗa, sakkitorɗa kaso. Ko ɗum woni waɗde le. Ɓe sakkitoray Dumbuya, sakkitoray kaso. Ɓe ko uddeteeɓe ni. Ko uddeteeɓe ni. Donc, jama on yo hoolo hoɗo. Alaji Sellu ɓe wondi e énergie maɓɓe, ɓe inni yo jama on fof heɗo ko waɗata kon kadi. Si Allah jaɓi, parce que en fof meɗen en anndi, iɓe mari courage maɓɓe, iɓe détermini ni. Ko o sahay ɗo ni, ni ɓe ɓuri engagé. Ɓe ni ɓe combati Alpha Condé. Yimɓe gono toon ara paykoy, ara yawoɓe. Mbeɗa yiya yimɓe feetuɓe toon no inna o gañke 2010, 2015, 2020. Ko ela honno o heddori? Ko ela honno o heddori? Na kanko tun go gerata fewo yaw Sekuto. En fof meɗen en geray. Population Guinée doit immade. Donc ko ɗum mi mari ko mi yewta. Alaji Sellu ko o sahay ɗo ɓe ɓuri marde courage. E kadi ɓe wawno tertade, ɓe alaa ko ɓe alaa. Mais alhamdulillah, ɓay ɓe faala sortude Lagine tampere. Yo jama on immo wakkilo o sahay ɗo. Élection ji ɗi nde no ara le, constitution référendum haale waɗe fii septembre wonɗo arde, hara en faami konto fewndi. Retour maɓɓe on kadi a hewtay won ɗe balle. En fof meɗen kadi en yiya ɓe kadi Lagine. À très bientôt. Fodéya Image Diallo, lan toriyo yo partage vidéo on. Abonno ɗon kadi ka page ji Tijjande 124 e page Fodéya Image Diallo. Continue combat.